Oke kaltuna, kelang-kelang sora, en aku posisina enggo i Lau Cih ya, marang pe daerah Simpang Adam Malik nina, tepatna loket Himpak. Jadi singkat cerita, en kami enggo i dalan konco-konco, karna ndai sebenarna Himpak si lako kunaiken enggo berangkat jolo on. Karna i aku oda kade kan, oda saut berangkat. Karna enggo kin kutelpon memang sebelumna, aku lagi perjalanan lako soh naik bus Putra Pelangi, roh i Pekanbaru nai. Jadi en mo aku enggo i perjalanan konco-konco, kaltuna, en mo aku lagi naik Himpak, entah nomor piga ndai, oda kuinget. Yang pasti en kami daerah Pancur Batu, daerah Pancur Batu. Imo lagi mengikuti, mengekor istilahna, mengekor Bang Bancin adena i jolo, Dairi Transport. Tapi kelang-kelang sora da kaltu, en oda ngo baru-baru en deng video en, karna bulan 10 bari kan. Jadi en tupung mulak mi kuta kin sada aku, imo lako dedahenku lako merunjuk i kaltu. Jadi i deng mo asa kuupload nola kan. Jadi karna untuk membersihken memori, kuupload nola mo video en. Jadi imo tersenget mi si. Karna sen enggo aku melehe bari, oda sanga singgah, langsung pindah loket. Loket Putra Pelangi nai mi loket Himpak kaltu. Jadi enggo mi oda pergedang-gedang ne, enggo melehe aku sen. Yang pasti, lias ate banta karina, njuah-njuah. En mo kami singgah enggo i Merek ya, enggo sidung mangan en kaltu. En mo Himpak si kunaiki. Lias ate.